Бур ӵукнаен, студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Балезиноысь педофил кылем улонзэ, нош солы 30 арес но ӧвӧл на, пытсэт сьӧрын ортчытоз. Таӵе пуктэт кутэмын вал судэн. Кык пиналъёсты, Александра но Андрей Касимовъёсты, вием воргорон пукоз нимысьтыз режимен колониын. Прокуратуралэн ивортэмезъя, Русских судлэн пуктэмезлы пумитъяськыны уг малпа. Журналистъёслы судлэн ужез мыныку фото- но видеосъёмкаос лэсьтыны ӧз лэзе, малызэ ӧз валэктэ. Но ми кие вуизы следовательлэн Русскихлэсь валэктонъёс басьтэменыз съёмкаос, солэсь ымнырзэ табере луэ возьматыны. Воргорон ватытэк вера пиналъёсты, сузэрен вынэз, тэле нуэмзэ, эриктэмамзэ, виемзэ. Я посадил их спина к спине с сестрой, обмотал шарфиком два-три раза об шею и начал тянуть концы в разные стороны. Минут 10 держал. Аслэсьтыз кырсь ужъёссэ Русских валэктӥз кудӟытӥсьсэ юэменыз но наркотикъёслы луыса йырсазьзэ ыштэменыз. Касимов Андрей но Александра пумысен ӝутэм уголовной уж 5 толэзь мынӥз, люкаськиз 28 том. Та уж улсын шараяськизы мукет учыръёс но. Со озьы ик эриктэмам мукет ньыль быдэ вуымтэ нылпиосты, вуз карем наркотикъёсын та уже кыскыны вырем пиналъёсты но. Уголовной уж ӝутэмын шаерысь одӥгезлэн ёрослэн администрациезлэн тӧроез вылэ. Следствиосъя комитетын ёросэз ӧз шараялэ. Но верамын, уж ӝутэмын 159-тӥ статьяя, со вера мошенничество сярысь. Комитетысь следовательлэн Андрей Пановлэн верамезъя, кивалтӥсь бюджетысь уксёез лушкам, улоннизэ муятон вылысь катэз тӥяса ужкагазъёс дасям но мерлыко выплата басьтэм. Озьы-а со, вераны луоз следствие йылпумъяськем бере, али эскерон ужъёс мыно на. Нылпи садъёс ворсасько. Гужем кутсконысен Ижкарысь садъёс нимысьтыз ужан радлыке выжозы. Вот ваш малыш, тебе здоров. Та нылпи садысь 200 котыр пиналъёс 2 арня ортчыса каникулъёсы потозы. Нош ачиз сад Ижкарысь мукет 100 котыр учреждениосын ӵош ворсаськоз. Соос уз ужалэ пӧсьтолэзьлэн шорозяз, но ӧнерчиос оскыто: пиналъёсты одно ик интыялозы мукет садэ. Таӵе амалэз уже кутыса коньдонэз шыръяны луонлык кылдэ, шуо школа азьын тодон-валан сётон Ижкар управлениын. Гужемзэ туж ӧжыт, ӝыныез котыр гинэ пиналъёс нылпи садэ ветло. Соин кылдытӥсько дежурной нимаськись садъёс. Инвожо толэзьзэ ужась учреждениосын 20 сюрс нылпиосты басьтыны быгатэмзы сярысь веразы. Но ӧнерчиос пусъё: нылпиослы но шутэтскон нуналъёс кулэ. Нош одно ик шутэтскыны сётоно школае мыныны дасяськись нылъёслы но пиослы. 25-тӥ куартолэзе школаез йылпумъясьёслэн нырысетӥез огъя кун экзамензы ортчоз. Егитъёс ЕГЭ сётозы география но литература тодметъёсъя. Экзаменэз ортчытыны дасясько вань школаосын. Видеокамераос интыяло, корт арбериез шӧдӥсь тӥрлыкъёс, металлоискательёс пуктыло. Корт арбериосты шӧдӥсь тӥрлык пыр телефонэн яке мукет арбериосын уд ортчы, соку ик куара сётэ. Эгра каргуртысь ньылетӥ школаын таӵе рамка пуктӥзы ини. Ӵапак та дышетсконниын Эгра ёросысь выпускникъёс огъя кун экзаменъёссэс сётозы. Таӵе формаен, камераосын кыктэтӥ арзэ. Та кыктэтӥез луэ. Вот. Кылем арын кызьы ортчиз кадь вот? Но умой ортчиз, нокыӵе замечаниос но ӧй вал. Пиналъёс валало, что то, что соослэсь ужамзыя результатэз луэ. Маке шедьтӥзы ке урод, вань результатэз талашозы, уз басьтэ дышетскыны. Из чего может состоять вступление? Али 11-тӥ классысь егитъёс экзаменъёслы дасясько. Та одӥгез дышетскон инты, кытын ортчоз ЕГЭ. Оглом 17 аудиториосын пиналъёс пукозы. Ваньмаз видеокамераос интыямын. Котькуд классын быдэн кык. Пиналъёслэн но дышетӥсьёслэн тулкымъяськонзы вань ке но, ас борддоръёс юрттозы, шуо соос. Это очень хорошо, мы уже привыкли к своей школе, как бы столько лет уже занимаемся, и поэтому, в общем, ну, комфортно себя здесь чувствуем. Эгра ёросын огъя кун экзаменъёсты 178 пиналъёс сётозы. Кылем арын сярысь туэ вылӥгес балъёс витё. Тросэз пиналъёс быгатӥзы пырны дышетскыны. Кошкыло милям пиналъёс Москвае, Санкт-Петербурге, Перме, Кирове кошкыло. Ну, средний балмы луиз 56 и, ну, 62. Озьыгес вот, таяз аре витиськом, умой сдатьтом шуса. Туэ нырысетӥез огъя кун экзамен ортчоз 25-тӥ куартолэзе. Дышетскисьёслэсь география но литература тодметъёсъя тодон-валанъёссэс эскерозы. Надежда Николаева, Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно дышетскон арысен элькунысь вузъёсы пырем егитъёслы толэзьлы быдэ 5 сюрс манет стипенди сётӥськоз. Со сярысь ивортӥзы дышетонъя министерствоын. Таӵе амал ӟеч дышетскем егитъёсты шаерамы ик кельтыны луонлыкъёс сётоз. Будэтэм стипенди басьтыны быгатозы школаын витьлы гинэ дышетскем, огъя кун экзаменъёс вылӥ балъёслы сётэм, огъя Россиын но элькун олимпиадаосын но конкурсъёсын вормонъёс басьтэм выпускникъёс, озьы ик техникумъёсты но колледжъёсты горд дипломен быдэсъямъёс. Та дырлы тодмо ни, нырысетӥ арзэ стипендилэн ӝыныез элькун бюджетысь висъямын луоз. Нош кылем ӝынызэ аслаз студентэзлы вылӥ дышетсконни шедьтоз. Удмуртиын быдэ вуэм пиналъёсты огдырлы уже интыянъя элькун программаос ужзэс мытӥзы. Сюмси ёросын вить элькун программаосъя пиналъёс уждун басьтыны быгатозы. Солы оглом 170 сюрс манет висъямын. Ёрос сюлмаськемен эшшо вить программалы ас бюджетысьтызы но уксё висъялозы на. Со 50 сюрс манет. Ёросысь быдэ вуэм пиналъёсты уже интыянъя программае тросгес куто шуг-секыте сюрем пиналъёсты. За счёт муниципального бюджета ми тазьы шуиськом, коль со мынэ по профилактике правонарушений программаен, со ми, ну, в основном пиналъёс, кудӥз, ну, секыт югдуре шедемын, да. Али программа ужаны кутскиз, кудӥз, дак больше две с половиной тысячи. Соос ужалозы кык час, ньыль нунал ужалозы кык час, да, кык час ужалозы. Удмуртиысь 176 дышетскисьёс Артекын шутэтскыны быгатозы. Отчы шаерысь тужгес но усто пиналъёсты пӧртэм ӧръёсъя быръёзы. Со дышетскон, спорт, тодос удыс, творчество. Но туэ воштӥськон но вань: лагерь дорозь мынон сюрессэ пиналъёслэн анай-атайёссы вылазы басьтыны кулэ луозы. Семьялэсь нуналзэ но Быдӟым Вормонлы 70 ар тырмонэз огазеяса пусйизы Ижкарысь Устинов ёросын. Та нуналъёсы ёросысь семьяослэн сяме пыӵам фестивальзы ортчиз. На площади в пору лета и в листопад, и в снегопад под знаменем у сельсовета стоит он, держит автомат. Сцена вылын Шапошниковъёслэн семьязы. Кузпалъёс 19 пинал будэтӥзы, отысь 18-эз вордыны басьтэм нылпиос. Туннэ ини нунокъёссы будо. Младшему 15. Так что ещё не все подняли ещё на ноги. Теперь же внуков надо поднимать. Это самая младшая дочь у меня была. У нас была. Вот это уже вот 25. У приёмной дочери, да? Да, 26 лет ей. Вот это уже второе поколение пошло. 14 внуков уже у нас. Душу надо иметь, желание, любовь к детям. Котькуд семья Быдӟым Вормонлы сӥзем адӟытон дасяз. Ожын быремъёсты, фронт мышкын тыршемъёсты буре вайиз. Тросэз песянай-песятайёссылэн туспуктэмъёсынызы лыктӥзы. Та мынам песятае, нимыз солэн Васильев Николай Семёнович, со вордӥськемын Дэбес ёросын, мон ачим но Дэбес ёросысь, Бадӟым Кизьна гуртын. Сое тодэ вайыса, мон сое туж яратӥсько вал, синвуэ потэ сое адӟыса. Тау тыныд. Устинов ёрос администрация семьяос понна ужрадъёс арлы быдэ ортчытъя. Таӵе люкаськонъёслэн пуштроссы гинэ воштӥське. Таяз радэ Быдӟым Вормонэз дурисьёсты сӥлы каризы. Арлы быдэ ми тыршиськом кыӵе ке но Устинов ёросысь семьяосты нимысьтыз пусйыны, адӟыны, соослы луонлык сётыны огзы азьын огзы асьсэзэс возьматыны. Кызьы пусъемын вал ужрадын, Быдӟым тылож пыр потӥз но вормиз котькуд нимаз семья но. Воргорон войнаын, нош кузпалыз нылпиосыныз фронт мышкын ужазы. Соос куспын адӟыны луонтэм сӥньысъёсын герӟет возиськиз, кужым, чидан но оскон сётӥз. Юргис Алексеев, Фанзеля Салихова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ удмурт нылпи кырӟанъя «Камали» студия йылпумъян концертаз ӧте. Пинал усточиос ар ӵоже ужам, дышетскемзылэсь емышъёссэ возьматозы. Арлы быдэ «Камалие» ветлӥсь пиналъёс дасо пала выль кырӟанъёс кылдыто. Нимысьтыз диск потто. Туэ но вань маин ушъяськыны, маин паймытыны учкисьёсты. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе 20 час но 30 минутэ, тодматом нунал ӵоже люкаськем иворъёсын. Ӟеч луэ.